Kɛ cäŋ kä baŋuan, cäŋ kä baŋuan kä pay dhieec mɛ ta̱nɛ thi̱nɛ, Reverend Joseph Nhial Wuɔth. Jɛn ci yiëëdɛ jiɛɛn dhɔr nan la cɔal kä Pathai Kuru. Kä thaarɛ ba kä wa. Kɛ kui̱ mɔ gɔaaŋ ɣöö ba lar yɛn duel Kuɔth kɛ ɣöö bia ŋa̱c. Joseph ɛ moderator kä mi la cɔal kɛ Wuror Presbytery. Jɛn cɛ jiɛɛn ni kɛ tuk pal ŋuan. Naŋ body mi ci thil kä Nairobi, man thuk wurɛ mi la cɔal kɛ Majok Aluak. Ci wä kɛ ɣöö jɛn ni bɛ wä kony. Jiɛɛndɛ ci wä kä mi nan la cɔal kɛ Yuay. La kua communicate kɛ jɛ kɛ ɣöö Reverend Joseph cɛ lar yɛn duel Kuɔth cä ŋetdan guäth ëë kuɛ preach. Ɛn wanɛ cɛ wee jɛn lɔcdɛ nɔmɔ ya moc kɛ ja̱a̱th. Ɛ dɔktorit in kɔn in te kä Egypt. Cuɛ ku lar ɣöö ca jiö ja̱a̱th ɛmɔ bi te lɔɔcdu kɛ run bäkɛl. Debate. Cɛ ku lɛ wee run da̱a̱m bäkɛl ɛ ti mi wakɛ wä thuuk wa ja̱a̱th wä ka̱m raar lɔɔcdɛ kiɛ wa wä nyɔm wä ja̱a̱thdɛ diɛn ŋuan kɛ lo̱ŋ kɛ run. Lar a jɛn riet. Ja̱a̱th ɛ ca la̱th lɔɔcdɛ ca lar ɣöö ji̱n ci bi ruac ɛlɔ̱ŋ kä bi, ci bi jal kɛ distance. Kä run lan guäth ɛmɛ bä thilɛ duɔ̱ɔ̱p. Ɛn ɛ wëë kä mi yal i̱ Pathai naŋ jɛ kɛ riey. Ca gua̱n riac jiö ji̱n geri imäth. Pathai mi geri jɛ ikä Yuay. Tëëkɛ däk giɛk ni jɛn da̱ŋ rɛw mi wur yiëëdu lo̱ŋ. Kä mi cɛ wur ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ dee ka däk giɛk ni jɛn da̱ŋ diɔ̱k. Ca jiö ji̱n deri jal kɛ thaa kɛ nuth kɛ ɣöö bi jal imäth. Dɔ̱ŋ kɛɛl ɛ wä tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱m i̱ duɔ̱ɔ̱m ɛ jɛ cop kɛ thaa. Cuɛ ŋo̱r kɛ mi tɛɛ bä kɔn ni ni da̱ŋ ŋuan ni rin kɔn in lap ji̱ congregation. Ti lat ruac Kuɔth kɛɛl kɛ advice da mëë cakɔ thop guäth mëë cakɔ jiö nɛ kɔn a kä bäkä ji̱ kä Yuay. Ɛ ɣän ci lɔc kä ɣöö go̱o̱rɛ jɛ i̱ bɛ gua̱th tin kɔn in ŋäcɛ i̱ bɛ kɛ wä guil kɛnɛ ɣöö min bi tuɔɔk. Ca woc guäthdɛ kɛ ɣöö ɣän ɛ jɛn in ca lar. Ɛ ruac Kuɔth kamdiɛn kɛnɛ Joseph ɣöö kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Mi wä kä Pathai bɛ tekɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan. Mi wä ni̱n da̱ŋ ŋuan tuɔɔk bɛ yu jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kui̱ ɛmɔ nɔmɔ jɛn go̱o̱rä ɛn ɣöö dee lar yɛ rɛwdɛ. Ɛ ɣöö nɛ, te naath kä preparation. Kɛ ɣöö jɛn ɛn gua̱a̱th palä ba lɛl di. Gua̱a̱th palä ca cu jiɛ gua̱a̱th danɛ mɛ ɣööŋ ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th mi gɔaa mi dee naath pal thi̱n thilɛ mɛ tekɛ diw thi̱n. Cɛ ruac kɛ ŋuɛ̈tni kɛ thaak wäl. Ëë ci wä kɛ wäär ɛn pay wä. Ɛ ɣöö yɛn ŋuɛ̈tni rin kɔn ta̱yɛ kä program. Latdun ɛ ɣöö di cia cop wi̱nith. Ca ɣä jiö kɔn thilɛ gua̱a̱th mi di̱i̱t mi a cop thi̱n ni ɣöö bia ŋuɔ̱t kɛ mi lat ɛ duel Kuɔth ruac. Kɛ ca̱r ɔ bia ca̱r ɔ. Yɛn ɛ rin kɔn lap ji̱ duel Kuɔth. Cärɛ mi ci na mat kä ɣöö i̱ yom thibith ɛ mi. Dee nɛ pal ɛmɔnɛ. Mi kuanɛ pal luaak kiɛ canɛ rɔ luäŋ kɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ kɛmni kä dee nɛ kɛ yath wi̱ni mi rɛy kuëër. Ɛnɔmɔ ɛ ɣän ɛ bɛ te thi̱n kɛ yom thibith. Kɛ gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ ciɛ kɛ thaak wäl kɛl ba pal tuɔɔk thi̱n. Bi yɛn ji̱ congregation ɛmɛ tin la congregation Joseph Nhial. Bi yɛn diaal te thiäkä. Nɛɛkun in diaal in kɔn in bum cio̱kiɛn in luaŋ kɛ ɣöö dee ja̱a̱n bikɛ ben. Ɛnɔmɔ ɛ ɣän ɛ banɛ bɛ nyuak kɛɛl. Ci duel Kuɔth ɛn jɛ nɔ banɛ pal kɛ kui̱ ram cikɛ Joseph kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ jal kɛɛl kɛ jɛ mäni ɣöö cɛ moc ɛ gua̱a̱th rɛy duëli kɛɛl.